Ika nge nemi na kapong ngeni eno Christ. Ennet, bo more tiwa chu. Ewe, Ewe, kami Mitch. What's up? Ese mero kochot aramas, e aramas. Ire, ika mero kochot aramas. Keta mero kochot aramas ita. Ngang, ngang, ngang. Ngang, sue, ngang, sue, si. Ngang use meret, use meret tonget. Ewe fefin io, ewe fefin et. Ewe fefin. Ewe fefin, sap ewe wanet. Ewe? Aupwene isinuk. Emero kochoch ngasangasen aramas ika. Ere, upwe pwusin ro ke box ei. Ket, ka wa toet. Easter. Kemi rongorong. Awa. Easter nga upwe. Nga mesire, epwe fisaraia. Kepwe, kepwe to. Iwe, nga upwe tonokon, nga upwe tiki efoch nei tok, ne pekit kopwe tok, kopwe tok ne won mesom. Epwe kati akkon tiu pokuk, ka ke ura ere mo mwa nge ka ke me fekit. Siawan. Ura box 6 kira mweche, Kenneth. Kira mweche. Iwe. Iwe ennet ke wor ekkana nga pwe fai, kurake pwi mngange mimichik. Ei chokkan ipo 1K. Makira, makira. Asen lekir. Makira. Oi, kapong, kapong, box 2. Kira mwe. Pun. Iei sipwene pwan no play. Box 2 po 1K. Iwe, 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 iwe. Iwe, ewe rere na manga wai aramas. Ewe ngeni ewe rere manga wai aramas. Ua towe ke kape, kape ika kati keto. Awa. Ewer ngeri na kone manga wai. Tepera ke were ne makeret. Were ne wache top, were ne top ke ni kitchenet. Were ne wet. Ke wache tiu gani ya kame pe were ne buchi kokure tongoni won. Tiu, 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 sipo kato me tere wene re bolaki. Re kombo. Kai do bo, es, kose. Makin ngeri. Mas na mas ngeri ne won ne me ich me kukuor ne pekirara. Ose sire, ose sire me ne ma mak. Ewe ne fefori det, usap tongeni chiwe pwe fefori. Sire kapati we koreni ewe titiri we chai kisera. Ifa. Ewe song, eh. Resin mo me everything awo kakka big esi tok. Fokkun parususu buetek. Pwina metera kesawan. Mei chie ura repwene repwe tong ennet tori merove. Efirobo Evan Piniki. Koma seni ide. Iwa akara tete. Was a sirik. Was a sirik kita ke within. Use barak. Ese wai wan nom no rewe chire ke kawiti. Chire kawiti. Kafe ribeti saputer rilaraia. Kapusik, kapusik. Chigeria ke wa pisira ke aro bara bebe. Ere, box. Kasli kwe kasari ebe Facebook ke. Ibo check na me ngang me. Ngang me sisiret. Wamet mech. Sorry. Wamet mech, metenge. Wese serewe, ene tipui pui ewe kekeriet. Ya, kaka ya, pui, pui, sorry. Why? Ika met kepwe ra? Kepwe, ese wor. Acha wor rifles nge pokor, kepwe rifle. Kepwe, ese wor. Kepwe rifle. Ena to, ita pwe kieki om na pero kam ngang ni pero tik merukum nge pwe cha pwe re kasi wacha. Iwe. Bon. Wo, apa iware we, apa iware we, iwe. Temu. Sasa. Pwarira io me icheka sasari. Dai? Epwe fori ai kebuk, ai pwe kebuk fengen. Ke io nei vepo. Ka pwan ari sora sano sasari. Ka pwan ari sora sano sasari. Io me turu no pasara ba sora pui tau pone fena. Sora pui tau pone fen. Kana mei cheka sasari. Mate, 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 mate. Ita pwe me tara, ita mei te kari turura keksan kese mo much red. Ita kari sora keri ro nochen. Mate. Mate. Ona nga me toro ko wore knife, ennet. Mate. Soren. Ita soren. Sora sani ese fi miti eye. Irit, irit. Ke pachenu pwe posteri op kewe mak ma. Ese pwai wor pwira chok angang, ke pwe pacheta pwe pwe kura ika mei pung nge kich me friend. Ouse tune sini moni ika, ika moni me sinen, iwe ennetin nge ka sinen, iwe choma ke nge ka me sinen ennetin, nge use pwari sora mei pung mai meich ke me mi meich. Masta, masta, ni ne mei pung. Box 4. Apa pung me sere ne arawa. Temo, temo, pana. Box 2. Mei pung, mei pung. Mei tapa me tena kakar rai ne tine tuma. Kese tokura, oi, ver ma mei puko musalo ina punuka pui puko rupukan. Mimi chief e fino we. Upa joka pa turo rikirik mo. Pa kese fera wara chara fos. Pa kese wara chara fos. Ma. Om na, om na mo kitikit. Kema kia kia kere me wara ne mwan nge. Kema kema. Kema sekit. Nana chen, kore ni puse wore chat won puke po guri gari ana mo chen. Bait? Yang mi bot sini, ini. Awa chetong peti peruku. Sini. Kepachak bagu ya, kari je. Ah, kepachak paman. Kepachak pa fini kari ya, yar, buat bagu ya. Kepachak mira fere. E boy, sorry, me finiji, e boy, e boy. Nuru. E boy. Di, char, mira pui. What's up? Tong saro apply kese. Temogok, temogok, nakkenan nak. Sent neki fukutou. A fet me kukuren, nga woro no mara were de aramas mo. Kese boro angawa ona mara mo, no re ir mira fo. Kira mwe juk. Mo a fo kurita kia och ma ke bwe angawa ro ne di bokko, pui. Ei, te pos me ka ne pui mga. Ngeri bik. Ngeri bik me kara ke ko pui pui kese pwan neneiri. Kapatakura set ne kasapara pui. Sudara ya. Kese kiri ti chakare ngi wana meri weka rage apes. Kuye ukai bebe enga puruk. Maybe put it on the box. Ina, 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 no, no, pui, pui, eka pui, pui, iko wacho sine yene pui, pui, ngeni fan ite fefinen ion, eh? Oh, me orena, ewe Playboy me aramas. Playboy, kei David. Anyone, anyone. Tori aramas met. Ara, kera wa. Oke, guys, up to Koko, koko, koko. Iwe, iwe, are, bibi tore. Kwa, we, fuck. Makakak maenis. Aku, bet. Awe, tono, oke, res, rene, aramas, tori, tori, tori. Anyone, anyone. Ikkara sinenge me nonu aramas et, sapuia me nonu aramas. Nokko aramas, e aramas. Ennet. Wait, no. Oh, okay, yeah, go away. Where he is. Oh, good box six. Ewa, mwen kakapachete iwe. Ah, kakapachete. Ah, chukuchukuta. Nori na for. Nori na for. Nori na for, weto, ua fokkun mut ngonuk. Omo chet, ika. Karai iPhone 15, ua mut ngonuk. Ina nge. Peyo chu ye pu pore, e pore oro, sepe watten orumori. Ewe pe munai kasai tirok chuk pu. Ua me momot nge upwe chok fokunok kunok, pu sap cherok kirikirin sen. Nge ikiti chok pu. Ipwe fe momot. Ipwe momot iwa kunok. Iwe? Yes. Ukuna ite ka orene fuete. Wow, what's that? Mami. What? Wes me fos ngeni onabu. Masa maseni ne ora. Ai, mochen okoko wore nai frere aramas. Ei, mo tur bara opse ure. Apei tur. Me chok na wotero bu ute sono. Soebo. Ike turuke. Masa. Ewe ke me roch me terake. Bua bua. Ke me sira che ke ko. Regi afitu. Awa taino. Iwe pwe kaura ra mo met chana mo tera sono. Neneto? Nga aramas ngak futuk. Nga aramas ngak futuk. Eh? Met na ke kai. Met na ke karai. Para para na wet me it wes me fos. Ai sering ngeni met kana ura. Tam ngat sabor na pun. Ibuku chara. Bye bye. Chara pwan noun na. Ai setan. Ibuku chara ke. Ura. Ibuku chara ke ura. Whatever chau seri ke ura kara pwe ura ngeri na aramas te kore na. Suk suk no seri ke ura. Amo fe tu pige ore de aramas me gugu ese set. Ke tu ko jira raka. Mamet mei. Ka chek ne guru kai uta koro. Ei. Me tu pokaru uta koro. Bol takro pupore no yo wa kuro kopka sikaut ngeri fefinen. Me je ura esap pwan. Me je ura esap pwan tigor ngeri. Tigor ngeri. Ora sapa siniran. Ira, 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 mete wa ura, ira, mete wa ura. Ei. Ei, mete ka fori. Sipwe sukosukoko. Kure aramas. Kure aramas. Emon aramas ochet, e at nge ise sinenge. Sema, e ki nge ichok me wan. Kokana soko me penene rese tongeni wor aramas och rer. O, ke seweteto. Seweteto nona me family. Ai sepewe kawo moka. Enneto mei chikapangeri eneti. Ome tere, efe totoro ke porous nge efe poporu. Sasar. Oke, pangeri. Sokoro serikich chapurera soko. Mate? Oi. Aro fefinen non ocheriwe ke pwe kiekino nai pukutera. Iwe? Fefinen non ocheriwe. Wes me fori me tonai porori roputoro renga gona. Wa fero puten. Kemma. Iwe, a fero putunga. Rabana no cheke me sinenge, meni sina fefin oke, sinkari na me fofos ngeni ke. Omusano tipis, a eto me Portland, faniten, mei chukube iche reni epwe eto. Iye. Sam. Ewe no Portland, iye ia tiketo ia. Yes. Fefin owe finiti. Apare pwe sa titira arue. Met ma. Paka. Berenge. Met ma? Ka fos ngoruk. Ura mete. Ese chok pwaro na me chikchik rer ar karawa kerekich. Wewe ngeni, fos ngeni, fos ngeni. Wewe. Ion ei mi pwari kurukur. Kepwe fori ei buk, kepwe fori ei buk, kutta ifan ne poputan. Buk, buk, kutta ne poputan. O, iwe ei buk. Ak sa mina ka pwe kutta ne poputan. Kepirano me fefin ei ka. Ngeni chok asisinan. Ita me, anukunuk ia mei china fos repwe tongen netwe pwe kuchara mina pwipwi. Aoreren seito me Portland, iei iaro se enjoy. Is it that one? Is it that one? Seit. Seri, set, seri, Portland, arop se enjoy, torere pichita chawan. Pichita chawan, ne apo se diawan. Iei iaro se enjoy, wor kuruk nga mese faru wor e finemi. Iei ino woto be fofos. Iei. Au, pau me sa, pwa ke yeri no de tote. Right? Oh, flip top, flip top. Thank you, box nine. I mean, box eight. Right. I want to try to kaka, but to the tabe, can see sila. Well, sit down, ise chiwen no fete. Apwira rage susu chok, itera pang ia susu. Apo chok uweman oturano para uweman. Awet. Awet mei. Sipwe pwaichu. Mei. Iwa doi. Ia but magere kijin. Mei. Mei. Kirie. Papa solo gena. Ne? Okne. Oh, si kirie iwa. Box nine kareri. Red Dead to, urse kapachanga. Urse kapachanga. Kaiti mei chapu pwa fara fara mi ura pwa oto. Box eight, kese wache ke pwore fori me tara ke ura ka enne tuku kore na area fok. Pwore ni mi ura, pwore ni mi ura. Ika ke mi ura sia wata. Iwe, oupwe omusano tipis pwe upwe kuna mese enjoy ena ewe ran. Nga upwe paku. Pwore ni mi ura. Upwe nono chero omusano ese pine iwet na pwore. Ena upwe pun onne ria chok ata pwora ewe mi. Emas, pwe. Iwe, pwa we chero konnet. Pwa warok pwa me fioret. Ekan ina no poraus. Ekai wa kachu fengere. Ekar, eh? Ekan no poraus a ngeni ena u ma pasine. Pwanga kupa diperi. Asa wa seri no emi. Wa kare je mare ne ngeni wa ne fenu sia ko poraus a ngeni e poraus ien. Ire ket. Wa me ese ka, ese ka fos ngorunga pwe setiawan. Ewer. Ewer, ewer. Ika ewe sakura ka fos tawan. Aka checherawan. Me turawan aka kunu seni e teru pasi. Ewer, je me ka fos suri dije. Ewer, ewer. Ewer. Neich kaita upwe suk pwe upwe waito rakku. Okay, okay. Era me mwene pwe toia, me mwene epwe toia ka pwe kuta piro saronon. Isi sine kapat. Neich nga pok tirian nei pwe meno no che kaita upwe suk pwe upwe waien. Maka, kame pwe sipwe wor kapok fengen fan epwe. Kakeito. Kachek, kachek, kachek makut, kati keto pwe. Ora, ora, ora. Asta ma seri ne on eve gugu orenen. Kachek kachek. Mamet meit. Box na ri epwe si turu, epwe te. Iei, teti ta ichora ke me peroro. O, lefte mo kene lana.